Meic guayna rui ni, mathiu huam lena nang nai kum swan kariuloumei tuang lu meic guayna rui ni king gayna king bam gay na ni. Na mei tuang lu pang khou ta, boulou the, mei tuang lu tini ataw taw peyna viral swna mansei rui na tabui sa khou tu king ngan dam makmei samei ta the ni ni, unlimited khou di tina mansei guay rui na taw king bammei ha. Kumna mei tuang lu ti ha, akumhmei tuang thiak khou, recording swmei ganv khou, mei ti practice swmei ganv khou, tabui bui tuang, ryanramei kummei ti, swan gay makmei kummei ti nungaina swan kandai samei tini share swlou kham za. Recording ganv khou thu thuiduakna ryanramei samei khou thu, ariu mak khe ki, recording bammei cheng thu dumei na ni anu guay khang ho. Thiu ham kanu rui thu du hian de u thu rui kai laki kum sw bam khang de ki ni. Kum Imphal khou rui u bungte chiru tang ta ta the, kum tang ta the, kum recording ganv khou, tabui chu mei mitmei kummei ni. Kum tabui sak chu nungaina sw makmei khou kan nai e, kum nungaina luaimei hu kan nai e ki. Hei boulou the zam lu ta thu kum recording ganv khou ryanramei pang pang thu thay mak kum de. Kumna, lyrics himei le twin composer rui kum salou bi ganv khou mei tuang style khou kum swan nge twbei ganv khou kum nungaina influence swna kum swan kai kadi na ni. Okay, mansei guay rui kahaw chuina kahaw bammei lu e kumna. Mei lu ta ni mei guayna khang atuang subscriber mei ti atuang viewers guay khang, atuang YouTube vlog ta zianna zauclou bammei guay khang gift swna mei lu ni swalou kham na sa. Matekna salou. Matek king gaymei dakna nang ning ni, nang rui machunmei dakna nai tini swalou. Okay. Last second antra rui na kum swalou de. Mangui phungmei nang zau kum rui, kaniam gaymei nang lat sa rui, zianmei pari rui na ata sumlou tu kum, zianmei riang rui ata banglou the. Sapat swan patmei kathui, kazi tuang rana de, katuang ma ge zianmei nang khou. Sapat swan patmei kathui, amik rui na nang ta how bammei.